เกิดเป็นคนไทย อย่าด้อยค่าชาติตัวเอง ถ้าจะด้อยมึงรีบรีบเอาพ่อแม่พี่น้องมึงย้ายออกไปอยู่เกาหลี อย่ามาประเทศไทยอีก ลืมตีน ไอ้พวกบ้านนอกคอกนา ว่าซั่น ด่าข้อย ข้อยด่าคืนเด้อ ข้อยมีเคยด้อยค่าประเทศเจ้าของ แล้วก็มีเคยลืม พาดพิงฮอดพ่อฮอดแม่เลยเหรอ อยู่ประเทศไทยมันก็หาเงินยะ สำหรับข้อยเด้ออันนี้ ยามข้อยทุกข์ ยามข้อยยะ เจ้าผู้มาคอมเมนต์น่ะ เคยมาซอยเหลือข้อยอยู่บ่ ข้อยเฮ็ดงานอยู่เซอ มันก็สิเป็นเผอ มันไปหนักโซนเลอของเจ้า ข้อยมีเคยไปขอเจ้า แล้วก็มีเคยไปยืมเงินเจ้ามาเกาหลี เป็นผู้ชายเผอเลอ คือปะจัดแท้ เอาอยู่บ่ซิ่น ข้อยสิเอาไปเห้อเส่อ มาคอมเมนต์ด่าข้อย แต่ว่าโปรไฟล์เพิ่นพัดล็อกไว้ ข้อยมีเคยลืมตีน คันข้อยลืมตีนนะบ่ ข้อยมีมีอันย่าง ข้อยน่ะด่าคนมีเป็นเด้อ เผอเลอด่าเป็นก็ด่าเห้อแหน่